Мендвт, күндтә телехәләгчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Студьт көдлҗәх Настина Бадм. Эндр мана һарцд. Хальмгт коронавирусн сурврмудар үүлддг колл-цутхлңгудын көдлмшиг чаңһаҗана. Бату Хасиков эднә көдлмш бүрткҗ, балһсна поликлиникд одв. Пандемия эклсн цагас авн цутхлң көдлҗ, таңһчин әмтиг гемин туст зәңглнә. Правительств әмтнә таал ясрулхин туст ик көдлмш күцәҗәнә. Мадн колл-цутхлңгудын көдлмш ясрулхин төлә көдлҗәх әмтнә то болн олн каналта залһлда келәвидн. Ода йисн күн көдлҗәнә. Эдн тәвсн күслиг дааҗана, болв эрүл-менд харлһна министерствд энд көдлҗәх улсин то икдүлтн гисн даалһвр толһач өгв. Җиңнүлҗәх улс тер саамд хәрү авх зөвтә. Дәкәд болхла, цутхлңгин ул деер ковид-19 гемин шинҗлт кесн улс СМС-ар хәрүһинь авчана. Тиигәд җиңнүлҗәх улсин то баһрв. Колл-цутхлңгин көдлмш сән кевәр амбулаторн эмнлһ давулхд дөң болҗана. Бидн цутхлңгудын көдлмшиг ясрулҗ делгрүлх зөвтәвидн. Тиигхлә пандемия болҗах цагт эмчнрин чигн, мана балһсна әмтнә чигн бәәдл невчк амрх болх гиҗ Хальмг Таңһчин Толһач темдглв. Прекрасно понимаю, что с кадрами в целом дефицит, но данную задачу нужно решить. Два человека надо найти как можно быстрее. Суть же в том, что принимать звонки должны все-таки квалифицированные люди. Әрәсән эрүл-менд харлһна министерствин видеоселекторн селвлцәнд коронавирусн инфекцәр гемнҗәх улст дөң күрглһнә керг-үүлдврмүд бүрдәлһнә сурврмуд хәләгдв. Энүнд негдгч вице-премьер Боова Бадмаев, эрүл-менд харлһна министр Юрий Кикенов, ах санитарн эмч Җаңһр Санҗиев орлцхав. Хальмг эмчнр ковид-19 гем сөрҗ кесг көдлмш давулҗана. Пандемия эклсн цагас авн шулун эмчин дөң күргдг бригадмуд 72712 дәкҗ гемнсн улст одв. Эднәс 3000 һар җиңнүлсн улст эмчин дөңгиг тер цаглань күргдг бригад күцәв. Мана регионд шишлң анализаторта һурвн лабораторий болн хойр портативн шишлң анализатор бәәнә. Эдн хонгт 900 шинҗлт кенә. Дәкәд болхла, коронавирус гемин шинҗлт цусна цутхлңд бас кегднә. 74403 шинҗлт кегдв. Эмчин дөң күргхин төлә таңһчин райодар болн Элстд 15 инфекционн госпитальмуд көдлҗәнә. Ут тоодан 1095 инфекционн бәәрн бәәнә. Эднәс 367 киилдг дөңтә, 48 бәәрн күндәр гемнҗәх улст йилһнә. Әмтн иим икәр гемнҗәх бәәдлиг шинҗлсн хөөн, нурһлҗ респираторн этикет эс бәрсн, бийән саглдг тоот эс олзлсн, олар хурҗ хамдан өрк-бүлин керг-үүлдврмүд давулсн учр болҗана. Таңһчин һардвр болн эрүл-менд харлһна көдләчнр эврә таласн ковид-19 гем бичә тартха гиҗ цуг кергтә тоот кеҗәнә. Әмтнәс болхла бас санитарн неквриг бәрҗ, эврәннь болхла өөрхн элгн-саднань эрүл-менд харлтн гиҗ сурҗана. Хальмгт давсн хонгин эргцд коронавирусн инфекцәр 97 күн гемнв. Күндәр 21 күн гемнҗәнә. Эднәс 13-нь ИВЛ аппаратар эмнлһ авчана. Региона больницмуд 824 күн эмнлһ авчана. Гемтә улсла харһсн 4103 күн гертән бәәнә. Ода «Госуслуги» портал олзлҗ терапевт эмчд бийән бичүлҗ болҗана. 6-гч микрорайонд бәәх балһсна поликлиникин филиалд ОРВИ гемәр гемнсн улс электрон хайгар эмчд бийән бичүлҗ чадҗана. Энүнә төлә эврәннь тооһин темдг олзлҗ, «Дөңц» нертә халх олзлҗ, цааранднь «Мини эрүл-менд» халх секҗ эмчнрт бийән бичүлҗ чадҗанат. Дәкәд болхла медицинск полисин то бичтн. Долан хонгин түрүн өдрәс авн фильтр-бокст дөрвн терапевт эмчнр электрон кевәр бичүлсн, нег эмч талон авад ирсн әмтнлә көдлхмн. Яшалтан района прокуратур зарһин шиидврәр нәәмн эзн уга малын үкәриг эзнә тоод орулхиг некҗәнә. Нәәмн селәнә муниципальн негдлтин һазрт бәәх малын үкәрмүд бүркҗәх ведомствин хәләцәр ветеринар-санитарн зокала ирлцҗәхш. Эн һазриг хашалх, оралх кергтә. Үксн мал орулҗдг салу бәәрн бәәх зөвтә. Инструмент, шишлң хувц, инвентарь болн дезинфекц кедг тоот хадһлдг өрәтә бас кергтә. Дәкәд болхла эн үкәрмүд муниципальн негдлтин тоод уга, тиигәд эднә техническ бәәдл бүркҗәхш. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Амр-Санана нертә келн улсин дегтрин саңд цуг райодын дегтрин саңгудын һардачнрин сүүр давв. Сүүрин йовудт дегтрин саңгудын залһна көдлмшин тускар күүндвр тогтагдв. Энүнд номин болн сурһулин, дәкәд сойлын болн туризмин министерствин һардачнр, дәкәд цуг райодын дегтрин саңгудын һардачнр, таңһчин зәңгллһнә агентствин көдләчнр бас орлцв. Сүүрин чилгчәр Хальмг Таңһчин автономь тогтсн 100 җилин өөнд нерәдгдсн таңһчин «Би Хальмг Таңһчар байр бахмҗ кенәв» гисн марһана ашнь диглгдв. Таңһчин марһанд негдгч орм Октябрьск района библиотек эзлв. Хойрдгч орм Көтчнрә дегтрин саң, һурвдгч ормд Целинн района дегтрин саңгин көдләчнр һарв. Эн җил Хальмг Таңһчин автономин 100 җил өөнин темдглҗәнә. Әрүн цаһан седкләсн цугтаһин тадниг йөрәҗәнәв. Тер туст олн марһан эн җил давҗана. Тер марһанд мана саңгин герин көдләчнр олн көдлмш кеһәд, тер дунд Көтчнрә района ончта өдрмүдин лит гиһәд тиим брошюр һарһсн бәәнәвидн. Тер брошюрт мана района ончта өдрмүд, туурмҗта улс, нерән туурулсн улсин нердүд тенд олҗ медхмн, олхмн. Цааранднь тер көдлмш мадн бас давулхар бәәнәвидн. Ода мана көдлмш, селәнә библиотекин көдлмш олн. Ик цугтан мана селәнә көдләчнр маднд нөкд болла, онлайн литературн композиция давулувидн. Молодёжный микрорайонд бәәх тавн давхрта герин эрс деер Советин цергә үүлдәч, Советин Союзин Герой генерал-полковник Ока Иванович Городовиковин граффити зург зургҗана. Эн көдлмшиг зурачнрин баг һурвн өдр хооран эклв. Мана хотл балһснур ирҗ йовх әмтн келн улсин геройин зургиг хаалһас үзҗ чадхмн. Эн зург зурлһнд маднд баһчудын цутхлңгин баһ наста специалист грант шүүҗ авад үүрвр кесн билә. Грант шүүҗ авсн мөңгәр маднд кергтә шир хулдҗ авла. Баһ наста билгтә зурач Насна Дорҗин келсәр, теңгрин бәәдл ямаран болв чигн бидн эврәннь көдлмшән цааранднь давулх санатавидн. «Ик завср». Цуг Әрәсән марһанд долан райодын сурһулин учрежденьс орлцхмн. Хулһн сарин 31-әс авн үкр сарин 5 күртл «Артек» нарт делкән бичкдүдин цутхлңгин ул деер марһана аш диглхмн. Энүнд цуг орн-нутгас 1200 сурһульчнр орлцхмн. «Ик завср» «Россия — страна возможностей» платформд күцәҗәх Президентин төсв болҗана. Керг-үүлдвр цуг санитарн-эпидемиологическ неквр күцәҗ давхмн. Орлцҗах баһчуд болхла эврәннь медрлән болн чидлән сөрх күцл тәвҗәнә. Келн улсин наадна театр театральн кемиг Хакасд давх гастроляр эклҗәнә. Үкр сарин 9-әс авн 11 күртл «Большие гастроли» зураһар хальмг артистнр Семён Кадышевин нертә хакасин сойлын болн келн улсин эрдмин цутхлңгин тәәз деер эврә наадан үзүлхмн. «Араш», «Намаг күләҗә» болн «Би Будда» наадд хакасин хәләһәчнр үзхмн. Энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Сән менд бәәтн.